Ochkotik man b'a yoj cha'anil. Tixa jipawex tiw ja wenub' chayexi. Je'uman, snajtil cha a'kwal jle'atikonta. Mini jas el kujtikona. Pe ta we'nk'a waxa wala, ojni wajkotikona. Santiago, Juan. Santiago, Juan, la' koltayoni, oj kolta. Mi oj b'ob' kujtikon, wan elel kujtikon. Elan a b'a jtz'e'el, Kajwal, yuj mulanumon nia. Mok xiwan. Ja ya'ni oj k'e achol ja kab'ali.